Hi to everyone. Nüsa alala kilim yapsu atsü. Isanü ha class mütangki choki khihni special day nimung khülang ado jumonü, I would like to take this time to wish all the teachers. Küdükhüh thsangyur lanü. I would like to wish all of you a very happy Teachers' Day. May God continue to guide us and lead us and make us a channel of blessings to our children, to our students, and everyone around. Jumonü isa rangdong ala sene mga siyang. Okay, so today's class, it's open to everyone de. All Stars 2 students sungkheak nü lang yong de she, students alala sungkheak a de, cha jo ha, jumonü isanü Atungpu tamkhünamnü jo ha memorize ba merang ang, tüsho, short video saba le, nüsa kha ching teachers sheo number lanü, jurgi maha basang. The first five videos de share nü aku besi de nüsa phungnü maha banü jura phungu ju special gift angaba de ju mikya shi cha. Jumonü nüsanü atsü nü kashi memorize saba le ha video atsü nü kalam sakam ba le maha basang. My class to iyo online class next la choki inü the winners declare saba. Jumonü everyone, all the best. Sa haju tamkhünamnü isanü kim gi shi mi mi de lang, isa mulung ching labu sanü de, ha ju ahiki nü tha u cho. Inü isa alala sung sa de inü Atungpu tamkhünamnü lo bu saba, tüsho inü ahu bu saba, jumonü nüsanü nüsa yo copies ching achut bu sang, tüsho memorize saba rang ang de, ha ju shi nü yok cho. Atungpu tamkhünamnü. Yinmi ching lapü isa Apuh, nü mung amüsüh tsang. Nü kilung sa arang. Yinmi ching künang de la, alomi ching junang de nü lüm ki tsang. Khihni isa kilim nimung aban tsü yung baka. Isanü isa ma patung ri nyak pa chiki nang de, isa ma she pa jang. Tüsho isa rüka ki ching de be shi, tüshe amütsü be ching nü isa be ki nang. Tümütüsho, nü kilung, sa u, tüsho müreta, de nü la. Amen. Sa alala ha learn si kiching jumonü mangla shang. Sa alala nimung atsü. God bless you all. Bye bye.